Kwellengesi gooni nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, uleasi aidani shome. Kwellengosi some nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, dumeasi aidani shome. Kona kesoki minda kesoma, wainodasi shuka kesoma, edinama some nume, gooni nume. Kona kesoki minda kesoma, wainodasi shuka kesoma, edinama some nume, gooni nume. Umma nuki, uleasi aidani shoke. Biba nuki, dumeasi aidani shoke. Uleasi gooni nuki, abishanga kokananki, some nuki, abishasi aidani shoke, dumeasi aidani shoke. Edinama some nume. Kullu, tam kodang ami tami monga madagni same ku kodu. Naki men kote. Afti ki misanute. Maida. Ai, kan kur kan ko gani mete. Bekish bifash musha masibe. Enta, enta na gun kumuda. Ali tangal kono ki akala nuna. Enta mi kish sa lum bab si ak sangal kono kumnina. Wa sha, tamai min kollanga. Shigi le kan be. Ene hene kama sana kino ka idan ka ngena. Ai min no. Galla kodanga. Abi tang dine ate tagmo kona itike. Namena tua ke kodenki. Kondo konda. Ai chigaba. Ishena hiki. Ai dallu. Intin ke deskila bebo. Shaka to kana kosho kargon dikalo kilama. Ai, kosha nanna kitimka, hedo. Bari yoma, semendele denasi, kenna mani. Kullu, idin na eno. Abire ni kish bibe ni ti urfe badak mo suna le. Amale na tike na ki denasi shona ni baba. Ni tike ni ki dena. Amale. Ule alen duglan mai ni. Wal kodin wa tili ga kish bib Mona Lisa. Abi shingin da igin tiya, ki betum shigin da sa kamni masama. Aya, so kon ke dak nuwa. Ai tori nu dab sosna same ha kodin asi. Ai aku ni kan. Awan ka sangat kali. Dan tagas no. Nabu biya. Kwellengesi gooni nuki, uleasi aidani shome. Idan ninne, kabu biya. Dan di pas sama na di sama. Engitosi gooni nuki. Kwellengesi gooni nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, uleasi aidani shome. Kwellengosi some nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, dumeasi aidani shome. Kona kesoki minda kesoma, wainodasi. Edinama some nume, gooni nume. Aya male. Aineni tamba dale nada gong shin firangon besfet katori. Bunda ten kale hosiasa sabu na ko bunda tukan ka kele kana himtama. Ai la kadla kodanga. Abok shina kanu numa. Ai tamsi kodingo ke mutubu kano. Ashira, ashi ande. Ai, wida, tamsi kodingo kami, mutubu karona ma. Ashi ande da kela, iya lan kuma. Wida, bu kodingo mutubu kami. Ai, takan gosa ina ma, matu kan ni lagi. Kii te wa nano, na ma bishinensi, ana ina menna kanisma. Kii dang video muna. Emeno, ngulung kii selen kol ko shasum kii sha tling buti. Abu be etika, etika na ta si. Artist kishano, kre mana fanki as kishamende. Wena si dab kuma bishana, fanki as kishana. Aisi, artist no kaunu taya no koli dronga. Kre mana, wiyan kuyat no kuflung kishaki, ummin ishana. Idoko doka meka buliana, fanki asi. Ne, kinti kima bishana, wala ashka wende, kibal shana. Ummi mo bimmo, ana meno, ana meno. Wena ne somanda, kasar skolan nimo. Kinti kima bishana, kaila no skolan ni, wana bu, na me bin dada. Jan ko da shashan gal katu ma ka sama, Allah mesa. Gala or ha hutke, wena di malin na bu binin na kin ko saskar. An kasha, bide, wari. Kitam duminam be, an be an kam lebe. Ta, bai ma ta kusi bodanga me. Kita wari sen be. Ai maida ma, bai amme. Ai bai kinu, huna kita shonga da bala ma shonga. Bai na me mira toka. Ai mira toka. Tam tara bishit no sima bu, artist sa ban shana ma. Na ai mer sha kantina milaki. Ella ka kusketno. An galla kodanga. Tama ke shara kan tu sharo mani. Te mesu dana kwe bi shara tama kodanga me. Ai keso, mai to kalu tama ga, abtun funguno. Ai ne no, ba ni tati. Mai to shara ma. Kwelenge si koni nuki, ule asi, ai dani shome. Engitsosi koni nuki, ule asi, aidani shome. Kwele ngosi, some nuki, ule asi, aidani shome. Engitsosi koni nuki, dume asi, aidani shome. Kona kesoki, minda kesoma, wai no dasi, shuka kesoma, etinama, some nume, koni nume. Kona kesoki, minda kesoma, wai An kafti koda ma. Kodin en kabar ni ni kodi be. Koding na. Amale. Anat koding ai ni akit ni kami kalu tamen dabi shiasi. Ime ni me keso. Mama, kwauran, nanti ki kwauran ni kina wima. Bubiale kodi ana bishi te tak muka. Abishi ni ke dendrai fi andar kan ku katas ma. Ai abisha daud ka abisha at lidinas kiano. Abisha kishibi bet lagas ki dar mana se tun. Uyu an sab be ambe se ya. Amal len ki kida. Ai nud ka mal gonno. Tag mina oke. Ki me ko die be di mena sini esma. Aya. Furdi kuram laksu. Ki ni ke. Mukusub tama. Inan kami ka kidama. Idike bobe, kami ka edangi, abka nani tama. Aini ami dak sang ot mi mamukshaya. Ena amalle kos kutike no karang amen kinu dangambe. Unu kor gimni mo ano kutike ma. Ma auri ni sa men pugadi. Madam, ite tadi kita no ati kita kan ki gadika. Kali shona ma. Binkile la kosha. Ui, auran na binkile la. Chiro taggi muti ginan kan gadinga ma. Are kolla. Yelle bhoge la kela kan digi an deno mena bigda. Ai ko beli. Ta kullu ga bin nalle ko ki absin hai dam yo ka tamir ma shagam ba imra to kan be beli biya yo ila ka samda. Wena samle. E wen tu midinete aure mo kodno be. Wena ko kak dano ma yemonu ke. Wena gambe. Wena shogel da hasas kus mabsina. Ele. Ta? Nitike bde to? Ena take. Darhanga darkiwa tu kode ko. O, ele. Aya, darkiwa, abishwa miskin an diyan darkiwa jita. Ye bo, darkiwa na uli mu shama no, kal, kal, kal kutaki. Bat ko die o bin cho sa sam kula bu. Bu bi kitaki. Tam dumalan, fash mo koskabria. Ashin dumal ko shuma mena. Ana kida. Ha? Uwa to. Sana, be. Marhaba. Uwa, ano? Ayo. Ayo, mo. Awal? Yallo. Maidom be. Maidom be. Ayo, kita, no. Sulu, are. Bolle. Maidom, bolla. Ayo, no. Sulu, are. Maidom be. Ayo, no. Sho guda? Abi ta. Ako sip na? Maidom be. Maidom be. Abi ta. Kabal, sir. Masho. Kabal, sir. Maidom be. Iti to, iti to. Busho. Kit na sana? Mayo ka ba sha? Ya, ba. Ini ba, ini. Ta. Wala, sana ito. Ako, sino sana ito? Ana, kit? Tama ko, di ko, mi akshun bu, yo, bu ko, di ka? Idun ko ya, abisha tira na ki, kishi wet na ganan mo. Lawa, ele na, kashi ni, be. Iya, iya. Abo ena, uruf toko man naut na shik dita. Kishi be, ser me ni so bal ko kale ma kal ko kale ana. Antur ko fek da golu li nim ta ko no ko danga. Ay, kolla. Darka tam uruf ko burke. Ay, darka ngashi da ki uruf na ko kolla. Ko man de wana bu biat ke bro koskomi kishi ma be. No, kalas telefon ay ko bu, na na so. Maida, yo. Hello? Bide? Wari maidok nu tabe? Aiket no? Maidok han kishot kite. Maidok ha? Maidok be? Aken ke? Alle tamma galla yo ki. Ita ano bu goding yes kida ho. Sana nina be wala ano goding be. Tagam kusi mila ke maida. Maid welel goding am. Kalas. Isho di tadene. Maid kalas cha. Na na soba. Sana na ini kuya la kadar manas kama. Ay, okus be. Ay, maid no, bu no, ashida bu. Kano ba makin kada ga, mashaki. Mading amma, koding ate. Asha bu koding yoni bidan dita, aban kodang shimi tang kidat lak na deng amma. E, me mi gongko koske mo. Koding eti ang adal kadar mana ma. Lakin deh mi natuna so gana na ita kom koso. Eno kano kolla. Ashi ni meno kali kana kotu kushim yo kabu, kedar ke bunno kuna kedno. Ais ke debi ka tro darkanga tama, koful kofal kama, yushis ke tama. Ay, kalas, luku mafarag ka tau. Ay, kalas, nana kode ito ninga shamsa butashi abana naiki, unu teo ko shumar shina kananu ngamandi. Yaki, teka bro nana. Maida. Walin ke. Shiba, batura dar ko kasa didi kasma. Lun gele. Siya sa tama didi kasma dor dega. Iwani kana shirma kitsana ne lo kida bwamen. Wa ya no sima. Kide bitsirshi. Manu de biya kala na kala ne hede bisha. Atama me langa dat kaso. Mami sa siru ne kala ne kwara na skara. Mami jala me ba biya ka bwamen iwana. Inga, sa didi ma benana. Ndakama. Ai, Lawan, ni fak no habibi. Amallekin me abishiete mi kutugini masi galli iddi gaske. Itta minni me mode nat mi shimena te mi kiana ninne menondi. Abi tingin al festik shkamin kason Lawan, kadain kalkusha. O, Lawan, ante fash Lawan kina, tagi mele kina mila kina nga buno kilo me. Ele. Ante fash Lawan kina, tagi mina men tamasa tagi iddi kina ba. Sana nga de bu me tagi tagi suda la. Kala sena ini mning fak no. Sana itani ya galla si sasa. Aba malleke ko dangele bu bien na na sasa ngama. Kalas, me na sanga mi tamasa tangkas kina suda na dun me tangkas tadi ngama. Ngadan ni ngama ko. Kalas, kalas, kalas. Sa tangkas itu ka sabar. Mata ngama. Ngadan ni ngama ko. Kalas. Ai, sana ni sa question ula derin sha ko ngadung nuku he. Anu kollanga. Ibu koti aba manu ka bu. Bidela tu ba na osda. Kosho. Nanti ma kolla. Wa kun wa da kita kolla maida mi jarbit kinti. Na me sunu me kollanga. Na ku sunu adita. Itu yele na nuda mendno. Ashkawa ila ke maida siya. Amen duma bini ne niat mai ne no. Maida siya ante kala na kollanga. Ai, minin tiki ashi ante, ma ishkida koti manke. Iti shima na coding dark shamsa patasi, mamen mo ko bini ya, ante kala na ma. Iti dark ne fitor ko wina no. Ye boy coding ano yella kasas kama. Ta, ye dark ya te, na kala tangni shi mashi. Ai, e coding ete, wena sana ito kadita, sigi darta, mai, mai na meno. Ogo to shilaki, ante kala na ma. Lakin mashallah kollanga. Ani ki kile coding amesi. Ama no ka bu, abi shi de miskina. Idar kiyana. Dar kash baba. Wana bikimena, nuko ala shana si. Serkidi. Aya, ko dab shadi ta un dar kiya ko. Awal deh. Maidambe. Maidambe. Aya. Abang na bat mo. Aya. Maidambe. Bash kit no? Masih na. Ati yang kit no? Kosho, bash. Iya, kosho itu angkat harga. Iya, kosho. Maidong. Terus na. Anke bide, kokel ale kelang da shon tika sona. E kokele. Ai mura toga. Tika be bide, wari. Abuna ti miyu angkin, urfanga nu angkin, wang angkin bore nuke. Ai amini besa, enan ti mabu no tana si hename. Ama no ka bu koma udma la binga ben la. Iden si, duma budita, anga da bume. Da ko shonki, abin kakana. Idu urfe kasi da, urfang si semana si, amini dana, komli name. Lawete keka. Asi durfang ako skishim na laweta. Ida ben kinem det na pi kalo bayan kina. Mana lawete yang bela benak. Ama nambe? Urfe ba nudukon be. Ai ged no? Maidambe. Inged no? Maidambe. Ai ged no? Afti? Inged no? Maidambe. Maidu ke? Maidu ke, ai ged no? Inged no? Naksi be na kode te. Ala, no ko sallo ke kale medita. Koshfo ni an me ku maki. Ona, ai ma, ada gena im shamilo ana ifto kena ilka inite nan diyan. Ta, gode ifto kalbe me. Me shani be nangi. Ai ka ni ma. Akin ke. Koda nga digin kot kinki manti galle lo aski kode telefanik mena ya anda di bugadi ne buda. Na no kode aku digina. Amalle ki shana ge rai tiani na bade na le buda. Amalle, amalle. Amalle digin be. Amalle be. Ki suma na ge randa. Atke me da amalle ngus mena. Amalle. Etian mena le buko. Ki suma gen de ranan geram be. Shadia. Ishan kishe eski adage na ila, uya ila ra. Ki shume lante ut kino. Wai na kishara maske kota ngat ne bi. Na kela fana kali kina ya. Ma ya maso kale gadika. Maid no, maid bal me shame. Kalas maida. Kale na ma. Maida, maida. Ma parang ma. Maida. Yabo. Iyabo. Eget no? Eget sallun nu tan tama. Tati jok fun ko ina no. Sallun nu fiti tabi lo ala kai. Modi ni o kuna ko gati kan bisni ma. Ai, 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 min nulu no. Data. Tati jok fin. Oina tabilo ala, afti kim sanduk tabilo. Agada, agada, agada. O, agada lo. Kolla, kolla, kolla. Tango ki kuma kana na ni na to yi musu. Ai. Aged no, ma agshena. Aged no. Maido kambe. Aged no. Shon ki, ki deka sasana. Amalle muna. O, amalle, aman abbu. Ki fashke soge. Saske amme ko tikirke amme amalle. Amalle datel na sasana angi bu aba nene de abbu. Andra ko amalle na. Yamin na ko amalle na. Ninti ko numbe gerdeya. Ane gerdi barashi mende. Welida. Shakateya. Karu bende kalo nilama. Ubi, ubiya. Nangera tangkesi. Anna. Karfekno ab kenne keteya. Nana meso. Aken kamalle abri yau yelle godike mai tapu godi kadarminasi. Shon kalle number in latka sobu sha godi. Kanu kadarmina. Aba bish nan kya khud gina. Ha? Ama nabe? Ai nutki? Yebo, ai, ai, kadina ki message kasunu ya. Ai, min bolai de. Ai. Kishanti ki mega mo ko kishwa. Alle bu. E, nanti ki na jini ko na tamadra. Ni gina bin kai. Ama akshena maito kam bakadan. Maito kas. Ki de sho kas sana ma malle so daba de no do ke kiski no. No malle dubasi mai dabu kadar mi ke dinasi. Na break sona. Na ki mobile agna sona. Aba bishna hadar na ini ki. Ai kimi gesana elka sona ti ki. Ito ka kaudas ma. Ai kadin ki message kasun yebo. Ai kola, ai kona. Dada, ini ko yalin kita. Oina kaba so ko na ubi. Ito na ko, la ya ko. Ai kaba ko. Oina ko tigna. Afti kim sanu ta bingina utawa oina. Selasi galle lo aswan bin yana. So oina mani kina balishaya. Ada di galle oina sasa. Oina bunna ko so oina. Kena no, ai kamin kaino, gudigini me ngada kingalo kame kangananta. E, ma deda bangalo asina me ki yang shuko ba ka di yanto no shuko ka di. Maida, kagajina. Ai kammin kaino, Afrika kam darka. Ki ma ifna, ada gadana. Abang ini gadana, gada koso, ki shuru bi manke. Ai kadin ki bedum ka duluna shiko. Ai galle. Ai kadin shas kasona. Ai, no itama, kis bai ku yo mana. Ai ifna yo. Ni gutaram sai nama. Ai, ko no kaon dita. Ai, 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 tamang ki bu ko mantin kanu ki kaina. Ai, ai, ko ini ma kai den da ko simiro. Sendiri. Leda, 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 to leda bu. Oina da shinan. Nati mabu atoda na iname urva kabano. Nasame nasi agade daunake ide kawangodi. Ila kasomeno kolita gotoma. Daming amai dota nikas ide nasi dagang gona kema. Ejimana ke awat bugoti, alaide na ke awat bugoti, kalengana ke enatali namala, jo age ani same ki seleni ta mutu kuri ta pada kasoma, ai katali. Jimma nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele nawala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai gatelino. Gale barela, walito gotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Tere barela, walito gotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Ena lanti mabu ato tana iname, ulfa kabalo, natame nati, akade taunake, ede kawangudi. Ila kasomeno, walito gotoma, daminga maidota, ani kasni denasi, ida kangona. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sola nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nati mabu, ato tana iname, urfa kabalo. Nasame nasi, agade daunake, ide kawangudi. Ila kasomeno, kolita gotoma, daminga maidota, nikasi denasi, dagangona kena. Ejima nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele namala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai gatelino. Ejima nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele nawala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai gatelino. Gale barela, walito gotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Tere barela, walito gotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sola nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, wai, wai. Ebo, ashi wani kishwa na ta, abisha na ini ka sedu kuta ma, ani ka kishena abishiya. Ade, e wida, de dame. Wai na ko mida. Abai, bai na udno ai, mashallah na na zita. E, wai na bigo atlit kitar ma. Wallahi, nu tokka nuku yo na ki meka kunga kashi mano dabu, kanga mi finga dina. Aita, aita, aita. Eda. Ata sugo dia na orega kunga na ba. O, kanga nanti lagi gurung bai to ma. O, di dama. Wayye, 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 murfanga kike. Shungo tankawa, keke tankawa, minga maidota, waringa sasota. Shungo tankawa, keke tankawa, minga maidota, waringa sasota. Bu bela ngat fahim tama. Darming el lakshasi. Kat kem kala tam yena malle kim ko duk mi duk mi masi galle ke mam mande. Din galle na fan kena bu biya bukuna da mot fan baisha mot kida. Tam angkulat latin malle koda. Lagal ka foga dit ko sim media. It fogas ki foga dian ko sum ko ade tabi lusha mano kit kena. Wena bu bingela malle kin ko sas kaka. Tam angkulata dume ala gogodana sulumana koma bu gomu nasta menna soke. It dume ama na bu bahar ela. Wena bu tam angkulat dume ala gogodana sulumana koma na was keso nasta menna soke. Dumang dina bi sangeten na gumate na gumatum tam yana sastena mami maso wena beke na bun sin aftat na solhen ke. Okto bin ko wena angkutum bele mo bu bena aftat kete. Wena bu bide. Tur to aikwa. Tam bu bingen la fet ke kapus gogodi. Nikati dena si dagango na kema. Ejimana ke awa bugoti, walaidena ke awa bugoti, kalengana ke enatelina mala, jawabe ani same ki seleni ta mutukuri ta bada kazoma, ai katelino. Ejimana ke awa bugoti, walaidena ke awa bugoti, kalengana ke enatelina mala, jawabe ani same ki seleni ta mutukuri ta bada kazoma, ai katelino. Gale barela, kolito kotoma, kotike amebe, ngala kawino, oda bengo nama. Tere barela, kolito kotoma, kotike amebe, ngala kawino, oda bengo nama. Ena nanti mabua tota na inambe, utua kabalo, natame nati, akade tauna ke, ede kawangudi. Ila ka somero, kolito kotoma, daminga maidota, ani kasni dena si, ida gambo na kema. Shongo tankawa, keke tankawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tankawa, keke tankawa, daminga maidota, waringa sasota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga kike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga kike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga kike. Shongo tankawa, keke tankawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tankawa, keke tankawa, daminga maidota, waringa sasota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga kike. Nongo nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga kike. Jimma nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga kike. Jimma na ke, awa bugoti, walaide na ke, awa murfanga kike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga kike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga kike. Shongo tankawa, keke tankawa, dami Inga maidota, waringa sasota, shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sola nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfang kike. Nongo nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfang kike. Jimma nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfang kike. Jimma nake, awa bugoti, walai de nake, awa bugoti, kalenga nake, ena tali namala, jawabe ani sameki, sele di ta mutu kuri ta bada kasoma, ai katani. Ejimana ke awa bugoti, walai de nake awa bugoti, kalengana ke ena tele nawala. Jawabe ani sameki, sele di ta mutu kuri ta bada kasoma, ai katani. Gale barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Tere barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Ena nanti mabu ato tana inambe, utu kabalo, natame nati, akade dauna ke, ede kawangudi. Ila kasomero, walito kotoma, daminga maidota, ani kasni denasi, ida gambo nati. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nongo nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. O Abba, inni ke sikinne ma gode kasomasi, kideya aftat kite. Ashina Abba, urfanga tuku mabu kodu maide salanna nula sainke. O name ma ko dangame. Aggo kala me samiki bayasi maid mina buke batke pele. Aisisi, komana, angkatana, anna kailana, kaina me kasaki, kodingette, koma hella kalutanasi. Ide okodoka, abe mete, gogote alkishano, tagame ala, akotfe nashanasi, kulinani, name musamana me. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota. Kwelengesi goni nuki, uleyasi aidani shome. Engitosi goni nuki, uleyasi aidani shome. Kwelengosi some nuki, uleyasi aidani shome. Engitosi goni nuki, dumeyasi aidani shome. Kona ke soki minda ke soma, waino dasi shuka ke soma, eti nama some nume goni nume. Kona ke soki minda ke soma, waino dasi shuka ke soma, eti nama some nume goni nume. Uma nuki, uleyasi aidani shoke. Biba nuki, dumeyasi aidani shoke. Uleyasi goni nuki, abishanga kokananki some nuki. Abishasi aidani shoke, tume asi aidani shoke. Edina ma a, sobe nume, goni nume. Edina ma.